ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤረትርያ በርናምጅ ትግራይት፣ አዝረ ሰላመቼ ዲብ ቀድም፣ ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና ግናም ብተ አክባር ለሰዓት እቀርብ እልኩም። ልኡክ ኤረትርያ እት 37ይ ዋዕላ መትምማይት ቤት ጎማት ውዘራእ እተሓድ አፍሪቅያ ሻረካ። ተፋሲሉ ምን አድም ሳልሕ አቡ ሐሪሽ። ልኡክ ኤረትርያ እት ዮም 13 ወ14 ኦክቶበር እብ ቪድዮ ኮንፈረንስ ዲብለ ገብአ 37ይ ዋዕላ ቤት ጎማት ተንፊዝየት ውዘራእ እተሓድ አፍሪቅያ ሻረካ። ቤት ጎማት ውዘራእ እተሓድ አፍሪቅያ እብ ዓመት ሽኡን መአሰሳት ወአውለውያት ናይለ እተሓድ ለከስስ ተቃሪር ዲበ ሀድገት። ዲብለ ዋዕላ ለሻረከ ናይ ዶሉ መመቅረሓይ ቀድያት ሳብት ልኡክ ኤረትርያ ዲብ እትሓድ አፍሪቅያ ወመፈውድየት እቅትሳድ አፍሪቅያ አሰይድ ብንያም በርህ ለመርሑ ልኡክ ኤረትርያ፣ ዲብለ ዋዕላ ወቀደሜሁ ዲብለ ገብአ ናይ መትዳላይ እጅትማዓት ወለትሀደገ አርእስ ዲቡ፣ መውቀፍ ወረአይ ሕኩመት ኤረትርያ ለወድሕ ሸሬሕ ቀደመ። ስታቲብ ማልየት እትሓድ አፍሪቅያ ናይ ሰነት 2021 እብ ለከስስ ልኡክ ኤረትርያ፣ ለእትሓድ ምን መትጸባር እደይ ካርጅ እንደ አባራ፣ እብ አትፋጋር ማል ናይ አዕዳእ ድወል ወራታቱ እግል ሊዴ እት ሰነት 2015 ቀራር ምንመ ትነስአ፣ ለሀለ ቴለል ምንለ ቀራር ለሀይ ለሸክፈ ክምሰልቱ ዲብ ለአክድ፣ ለእትሓድ እብ ሐዲስ ዲብ እሊ እስትራተጅያይ ቀራሩ እንደ አቅበላ፣ እት አርዛቅ ኖሱ እንደ አተንከባ፣ ምን አዕዳእ ድወል ወዔማት ብዕድ ለልትረከብ አርዛቅ እብ ሕስር ውቁል ወእብ ዋጅብ እግል ልትነፈዕ እቡ፣ ክምሰልሁመ አውለውያቱ እግል ልነዝም፣ ወእግል ዶሉ ህዬ አፍርዐት ሐዲስ ምን አቅየሞት እግል ልትጀመል አተንብሀ። ርኢሰት ቤት ጎማት እትሓድ አፍሪቅያ ወወዚረት ዕላቃት ካርጅየት ወመትሰዳዳይ ግብለት አፍሪቅያ ዶክቶረት ናሌዲ ፓንዶር ዲብለ አስመዐተ ከሊመት፣ ለዋዕላ እብ ሰበብ ገሽለት ኮቪድ 19 ዲብ ቴለል ፍንቱይ ገብእ ክምሰል ሀላ ትሸሬሕ ዲብ ህሌት፣ አሚን ዓም መነዘመት እትሓድ አፍሪቅያ ሙሰ ፈኪህ እብ ጀሀቱ፣ ጋብሆት ድወል አፍሪቅያ ዲብ ገሽለት ኮቪድ 19 ለለአትናይት ክምሰልቱ ዲብ ሸሬሕ፣ ዲብ እሊ አውቃት እኩይ ለእትሓድ ወራታት ተጅዲድ ናይ ኖሱ እት አትሻፋግ ከድም ክምሰል ሀላ ወድሐ። እት ደንጎባለ ዋዕላ፣ ተንፊዝየት ቤት ጎማት ውዘራእ እትሓድ አፍሪቅያ፣ አዕዳእ ድወል ገሽለት ኮቪድ 19 እግል ጋብሆት ወድያሁ ለህላየ ጅህድ ሐቆለ ሐመደ፣ ለጅህድ እብ ደረጀት ድወል፣ መንጠቀት ወክፍለት ዐለም እብ ለትወቀላ እግል ለአተላሌ ፊናሁ ዲብ ቀድም፣ ናይ ሰነት 2021 ማልየት እትሓድ አፍሪቅያ እንደ ቀረረ፣ አትሓያስ ለገብአ እቱ ቀዋኒን፣ ንዛም ቤት ጎማት ተንፊዝየት እትሓድ፣ መጅልስ ሜርሐት ድወል ወሕኩማት፣ ክምሰልሁመ ቃኑን መምርሕ እዳረት እትሓድ አፍሪቅያ አስበተ። እት ወግሬት ሙዲርየት ናፋም ልሸቀ ለጸንሐ መሽሩዕ ማይ ሰበት ተመ፣ እት መዲነት ናፋም ለጸንሐ መሻክል ለልሰተ ማይ ጽሩይ ሐረክባ። ለምን ሰነት 2018 መሓዝ ወግሬት ልሸቀ ለጸንሐ መሽሩዕ ሽቅየት ክልኦት ከዛን ዔላም 750 በርሚል ለጸብጥ ባስካት፣ አካናት ወዝዖት ማይ ከምሰልሁማ 16 ኪሎ ሜትር ለልትመደድ ዐነድር ማይ ለከምከማቱ። ስካን እግል እረና ዲብ ለሀበው ሐብሬ፣ ቀደመላ እብ ሰበብ ነዳፈቱ ለኢትሐፈዘ ማይ ሕማማት መጽኦም ከም ዐለ እንደ ፈቅደው፣ እትሊ ወክድ እሊ ላኪን እግል ነፍሶም ወንዋዮም ካፊ ወነዲፍ ማይ ሰበት ረክበው ረህየት ከም ረክበው ሸርሐው። ሙዲር ሙዲርየት ናፋ አሰይድ ያዕቆብ እድሪስ እብ ጀሀቶም፣ ክፋል ናይላ መሽሩዕ ላቱ 7.5 ሜጋዋት ዔማት ለቡ ኣለት ጣቀት ጸሓይ ዲብ ለጸንሐ መሻክል ሐል ዲብ አምጽኦ ዶር ዐቢ ከም ወደ ሐቆለ ሸርሐ፣ እሊ ዲብ ሕዱድ አካን እንቡት ለህላ ከደማት እት ወክድ ቅሩብ ዲብ ኩሉ አካናት እግል ልትመደድ ከምሰልቱ ሐበረ። ኤረትርያ ጠቢዐታይ ወአዳም ለሰነዐዩ መጋብሀት ሐርስ እግል ተዓወት ዲብ ክቡድ ጅህድ ከም ህሌት ውዛረት ሐርስ ሐበረት። ተፋሲሉ ምን ሙሰ መሐመድ አድም። ኤሪትርያ ዲብ ናይ ጠቢዐት ወአዳም ለከሉቁ መታክል ሐርስ እግል ትትዐወት ክምሰል ዲመ እብ ሸዐብ፣ ዴሽ ወሰብ መቅደረት ለትነዘመ ዲብ ድቁብ ጅህድ ክምሰል ትትረከብ፣ ውዛረት ሐርስ እብ መናሰበት 16 ኦክቶበር እድንያይት አምዕል ነብረ እተ ለአፍገረቱ ሸርሕ ሐበረት። ዲብላ እግል ደማነት ለትሀይብ ለትመሳኔት ነብረ እብ ሕበር ንሽቄ እት ሐንቴ ለትብል ስቅራት ለአፍገረቱ ሸርሕ ውዛረት ሐርስ፣ ዐገል ሕኩመት ኤሪትርያ ዲብ ሐርስ መትዐዳይ ምን አግቡይ ሐርስ ለመድ ዲብ ጥዉር ወናይ ቴክኖሎጂ ትጃረት ሐርስ ለልብል ክምሰልቱ ሐቆለ ሐበረት፣ እሊ ዲብ ሀደፉ እግል ልብጸሕ ሕኩመት ዲብ ብሑሳት ሐርስ፣ ወራታት ኤክስቴንሽን፣ አዳለዮት እተይ ወትራክተራት፣ መራቀበት ሐርስ ወምክር ክምሰሌሁማ ዲብ ተእሂላት ወድራሳት እንደ ረከዘት እግል ሐረስቶት ሰዳይት ዐባይ እግል ትውዴ ትከድም ክምሰል ህሌት ወደሐት። ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ ሸቅየት ማይ ለከዝኖ አውለውያት ኩሉ ጅንስ ወራታት ሐርስ ዐድና፣ ጅህድ ትሩድ ሰበት ገብአ ዲቡ ምን ሕርየት እንደ ተአንበታ ዲብ ኩላ ለዱለት ሐድ 1000 ነኣይሽ፣ ምግባይ ወእስትራተጂያይ በህለት ዐበይ ከዛናት ክምሰል ሸቃ፣ ዝያድ 60,000 ኤተረት ህዬ እብ ለትፈናተ ጅንስ መስኖ እብ ረይ ወእብ ቅጠር ልትዐመር ክምሰል ሀላ ትሸርሐ። እበ ገብእ ለሀለ ጅህድ ዲብ ናይ ቤት ዐማር ሐምለ ወፈዋኬ ክምሰሌሁመ አዳለዮት ዐለፍ ንዋይ ርኡይ ተቅዪር ክምሰል መጽአ፣ ዲብ ገማል ሕሩይ ዘርእ ተዋብ ንዋይ ወአከዶት እተይ ተዋብ ንዋይ ለተአትናይት ፍገሪት ክምሰል ትረከበትመ ትሐበረ። ውዛረት ሐርስ ምን አምዔላት ቅሩብ እንደ አንበተት ለኤተነተ ሰዳይት ሐርስ ዓኢላት ምን ናይ ቤት ዲብ ደማነት ለትመጣወረት ነብራ፣ ዲብ አዝበዮት ለአመማ ዲብ ፍዕል እግል ታውዕል ክምሰሌሁማ ዲብ ሑድ ወምግባይ ቅያስ ትጃረት ሐርስ እግል ልትዐዴ እስትራተጅየት ዋድሐት እንደ አፍገረት እግሉ፣ እብ ኩለ ሒለታ ትሸቄ ዲቡ ክምሰል ህሌት አፍሀመት። ለሸርሕ እት ደንጎባ ዲብ እሊ ዲበ ለተአስፍ ሓለት ሕማም ኮቪድ 19 ለህሌነ ዲቡ ወክድ ኩሉ ዲብ ሕሳብ እንደ አቴና፣ ምን መጋብሀት ሕማማት ወወራራት አንበጣ እንደ አንበትና አስክ ወቀሎት እተይ ሐርስ በርናምጃት ዐማር ሐርስ ብዞሕ ክምሰል ሰርገለ ሐቆለ አከዳ፣ እብ ፈድል ለትነዘመት መሻረከት ህዬ ለክቡድ ወቅት እብ ሰባተት ወኤማን ልትሐለፍ ክምሰል ሀላ ወድሐ። መትንሴትና አኽባር ዲብለ ታም ህላ፣ አዜ ህዬ ምስል ለተለ ጽበጥ በራምጃትና መታብዐት ኬር ወበርከት።